اچھا، دا پار کنے کہ مختلف ورائٹی کہ موزاتی ءِ، ہلینی ءِ، جی۔ ربعی پاریس، اصیل پاریس۔ جی۔ اچھا، دافتا اسہ ٹائما تیار مریرہ یا نہ سر، مختلف قسم مختلف نا، ہوا؟ جی۔ دافتا اولا ربعی تیار مریک؟ ربعی کل آن مالو تیار مریک۔ اوکان سر۔ پد ولا؟ اوکان پد سر دا ہلینی ءِ، دا ہلینی ءِ، ٹھیک ءِ۔ مالو تخک۔ ہاں۔ ولدا اوکان پد مضاوتی تیار مریک۔ ٹھیک ءِ۔ اچھا، اسہ پین کن تو مچ سر اودے پارہ ہلینی پارہ تا۔ ہاؤ۔ ساری ہلینی۔ او ارے نومبر ٹی بسک۔ ٹھیک۔ ہلار کیک۔ داسہ کچا ءِ، نومبر ٹی او فل بسک۔ نومبر ٹی یعنی تقریباً اسہ ارا تو، تو اسہ کنے، اونا نن ہلاتے کنے سر۔ اونا اسہ گڑاس ارے اودے اسٹور مننگ کپک۔ دا مضاوتی دا دے آ تخرہ نن۔ ہاں۔ ہلارے تا تخت 5 6 دے، تخت دے آ مست 4 دے، ہاں۔ خشک مس، ولدا دا پلاسٹک ٹی سیل کپیک تخت پیش ہنا۔ اچھا، دا ایران نا جی۔ ہلاتے کنے نا پنجگور نا دا جی۔ ہندنو؟ ہاں، بالکل ہندنو سر۔ اسٹور آ، ٹھیک ءِ، ٹھیک ءِ۔ اچھا جاوید بھیا، حاجی عطاءاللہ تو ماشاءاللہ نا سنگتی ہُریانے، تو اونا کہ ارے ہرا ایکٹیویٹیز آتے خننہ بھاز ہیلدی اونو، آرگینک فوڈ داڑے ملک، خوبصورتی ملک، بندغ بس بندغ نا ہرا کچاؤ ءِ، ذہن ئنا ٹینشن ءِ، اسٹریس ءِ ختم مریک۔ ختم مریک، جی۔ تو نی ہم گڑاس عمل کرینو، ای مس سال مست ملاٹ تو تئی چنکو تنکہ باغ اس اسٹیبلش کریٹ۔ نی انت کرینس؟ سر، ای ہم الحمدللہ اوڑان بھاز متاثر مسٹ۔ جی ہو۔ ای تینکہ خلکونٹ چنکو نرسریز۔ نرسریز، ٹھیک۔ جی ہو۔ اوٹی الحمدللہ سر 15 20 پپیتا نا ریٹ ءِ۔ ہاں، ٹھیک ءِ۔ درخت۔ یعنی پپیتا خضدار ٹی مریک؟ جی ہو۔ ٹھیک۔ او بھی سر پھل کرینرہ سر۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ مس بھلو نا۔ بھاز یخ مس تو ڈیمیج کیک تہ لیکن پین چار مریک۔ 4 فٹ اٹی بسنو، جی ہو۔ ٹھیک۔ نہ سر، ولدا نن خلینہ تہ انتٹی دا شیڈ ٹی نا۔ شیڈ ٹی، شیڈ ٹی۔ بند کرینن تہ۔ داسہ مدام دا مون آ زیہا پروگرام بھی مننگ ٹی۔ ہاؤ۔ اودے تہ بند کینہ گڑا ولدا یخ تپک تہ انشاءاللہ۔ اچھا، اچھا، او دا فروٹ ہلیسہ ولدا؟ اور اوڑان، جی ہاؤ۔ ٹھیک ہے۔ اوڑان علاوہ سر امب بھی خلکنن۔ ٹھیک ہے۔ 100 اس درخت آ ہنخو، حاجی ءِ پارین بج سلاہ کرین۔ 100 اس بج آن نن تینا الائچی نا خلکنن چنکا۔ یعنی ہمو نی فروٹ آتا ہیت ءِ کیسہ درخت آتا کہ اس داڑے مفسہ، خو داڑے جی ہاؤ۔ مخلوق سمجھک۔ ہاں، سمجھرہ۔ ہاؤ۔ انشاءاللہ مرور۔ مریرہ، مریرہ۔ مگر بشرط بج جوانو مل ننے۔ داسکا تو بج نن پوسکن تجربہ ٹی ہرا ہائیبریڈ بج ئے خلکنس ایلو؟ نہ، ایلو ہم، ہاں۔ خلکنس۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک۔ ہائیبریڈ نا داسکان نن رابطہ کرتنن، کس ئے تو کہ مل ننے۔ اوڑان علاوہ سدا بہار ہریتون نا دا بھاز۔ اچھا، ولدا کمرشل بیسا نی دا تینا پروموٹ کننگ خواہسہ سر، مونی؟ اسہ دا مونی تو مرو ہم مون۔ ہاؤ۔ لیکن فی الحال اسہ ہندا خننہ کہ ننا بھی ایکسپیریمنٹل بیسا کننگ جی، خواہسہ، ایکسپیریمنٹل۔ تجرباتی جی، بنیاد آ۔ تجرباتی ہاؤ، بنیاد آ۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ پین مختلف سر پھل بھی ارے تو سر۔ یعنی مختلف کوالٹی۔ اچھا، نی تو پین پھل بھی ارے ہو؟ جی، ارے۔ ہرا وڑ ئنا پھل ارے؟ سدا بہار ارے، سدا بہار۔ ہاؤ۔ ارے۔ پین ہندنو ارے سر کہ داسکا پن تا تے اندر اسٹ ارے فلوریڈا گارڈن پارہ تہ نا۔ او بھی خواہفینٹ۔ اسٹ اس پین بھی ارے، اودے انت دا وائن پارہ تہ۔ ہاں۔ اودے بھی خواہفینٹ انت ہندا پتوکی آن۔ صحیح۔ او بسنو، اوفتے خلکنو، داسہ ہلکنو تینے۔ ٹھیک۔ انشاءاللہ بروکا انت آ سیزن آ کرور پھل، دا وڑ آ کتوس کہ پوسکنو۔ صحیح۔ بندغ ہرا ماحول ٹی مریک، ظاہر ءِ ماحول آ جی، اثر ہلیک۔ دہنکہ حاجی صاحب تو مس سال ملٹ کنا باغ تیار مس چنکا۔ تو سر، نی دانا ملاس اور علاقہ غاتے دا نشہ عام مسنے، داڑان بہتر ءِ کہ مخلوق ہندا کنڈا توجہ تیتے۔ واہ، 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 بالکل، بالکل۔ تو دا ننا نوجوان نسل سر تباہ مسنے دا نشہ غاتا وجہ۔ ٹھیک۔ ہیت مس مختلف ورائٹی۔ جی سر۔ ہاں۔ اوکا علاوہ پین، مطلب، انت نی سبزی خلکنس داڑے کہ نا اورانا خرچہ انداکا سر، ہر جوڑ مریک؟ موسم ہرا کہ موسم بریک، ہمو موسم نا مطابق اٹ، یعنی انت کہ داڑے نا خضدار ٹی سبزی مریک، مثال وانگڑ، دا وخت تا مثال وانگڑ ءِ۔ وانگڑ بھی ارے؟ وانگڑ ءِ، برنجل۔ ٹماٹر ءِ، کدو ءِ، ہاؤ۔ توری ءِ، بھنڈی ءِ، مختلف پلپل ءِ، ہاؤ۔ یعنی ای تینا نن ہندا اراٹی خلینہ سر۔ صحیح۔ ای تینا ہنداڑ تینا ہندا دا انت ٹی خلیوہ تا ہندا اراٹی تینا سر۔ بجائے یوریا والا بازار نا گڑاکو، ہرا کہ ارے غلط خرابنگا دیرا اوفتا گروتھ مریک، کنسہ بیمار مریسہ۔ دیر تینا گڑا صفا سر، کننگ ٹی۔ تینا بور نا دیر ءِ ننا۔ اچھا۔ دا خلکو ولدا سبزی کنا ٹوٹل ڈرپ سسٹم ءِ سر، دا ڈرپ سسٹم۔ جی، ڈرپ سسٹم کرینو۔ او ڈرپ سسٹم نا فائدہ انت ءِ؟ او سر، اونا بھلو فائدہ سر ءِ۔ اسٹ تو نا فصل گروتھ کیک، جوان مریک۔ ٹھیک ہے۔ عمل کیک صحیح۔ ہاؤ۔ اوڑان علاوہ بوچ موچ دادے مفک تا۔ صحیح۔ یعنی کوالٹی تے صحیح مریک، ولدا انت دیر تے صاف ستھرا محنت کم خواہک۔ جی، محنت بھاز کم ایتہ سر۔ اسیکہ اونا زیہا محنت کس، ولدا اوکو محنت خواہپک۔ اچھا، دا ڈرپنگ، ڈرپ آتے ہرا خواہفیس سسٹم ءِ؟ دا سر؟ اسلام آباد اور لاہور آن بریرہ سر، مختلف جاگہ غاتان بریرہ۔ ٹھیک، جی۔ تینا ٹی نا اسہ خواہفیس تا؟ نہ، نہ سر، خواہفین تا، ٹی سی ایس نا انت خواہفین تا، جی۔ مطلب فائدہ بھاز مننگ ٹی۔ جی، اوکا سر، موسم ءِ کہ ارے فلڈ ایریگیشن والا سسٹم اٹ او کریسہ۔ سر، او تو مالو تو دیر اسکہ داڑے بندغ انت کہ داسہ تو اینو پک داڑے خاص کر دیر ئنا بھلو بوران اس خضدار ٹی۔ تو دا ڈرپ سسٹم تقریباً 80 سے 90 پرسنٹ نا دیر بچک ڈرپ سسٹم اٹ۔ واہ، واہ۔ یعنی 10 پرسنٹ نا دیر استعمال مریک دا ڈرپ سسٹم اٹ۔ ایہن تو اگر 100 پرسنٹ استعمال کیسہ تو 100 پرسنٹ نا 10 پرسنٹ صرف دا دیر یعنی دیر نا بچت بھی سنت ہے۔ بچت ہے سر۔ سنت ہے۔ سنت بھی ارے سر۔ اور اسہ حدیث پاک اس ارے کہ اگر نی دریا نا کنارہ مریس بھی نا، دیر ئے اوڑے بھی غلط استعمال کروئی افک۔ غلط استعمال کروئی افک سر۔ تو ہندا طریقہ اٹ اگر نن جدید طریقہ استعمال کین، ڈرپنگ سسٹم ہے، اوکا علاوہ دا پار کہ کدن آتا ہرا یوریا قد سر، استعمال کیسہ؟ نہ، نہ سر، یوریا اس استعمال کتین وٹ۔ ای مئی نا کد ملک بازار ٹی۔ ٹھیک ہے۔ سیزن آ اسہ ارا ٹریکٹر اتینہ، داڑے کھڈ اس خلکون بھلو، دا کھڈ ٹی دادے خلینہ۔ اور دا ننا کنا دا سبزی نا دا کچرا، بوچ، دادے کل ءِ مکس کیوہ، ہموڑے ڈمپ کیوہ تا سر۔ ڈمپ کر تو دا پلاسٹک سے زیات شاغوہ، تقریباً ارا مست تو الیوہ تا۔ اوڑے سڑا، ولدا اوکا پد کشوہ تا ہندا تینا فصل آتے اچھا، سڑفسہ، ارا مست تو الیسہ تا؟ جی ہو۔ ڈمپ کیسہ تا۔ ہو۔ اگر فرض کن دنو بندغ مئی نا کل ڈیسر شاغا تا، اونا نقصان ءِ گڑا؟ او سر کچا دہنے اسہ تو بوچ کیک۔ ہو۔ بوچ آن علاوہ ولدا اوٹی طاقت افک، مفک تا سر۔ ہراکہ دا ڈمپ کہ مس اوڑے کد ولدا سڑک درخت کد سڑفک بھی سڑفپک؟ نہ سر، درخت سڑفپک لیکن فائدہ افتا۔ طاقت افتا، یعنی ہچو فائدہ اس افتا، یعنی اچھا، دا بے چنکو مقصد۔ چنکو پھل ہم خلکونٹ دا جی انت سر۔ پھل خلکونٹ دا؟ دا سر مختلف قسم نا۔ داڑے تقریباً نازبون ارے، ہو۔ دا تلسی پارہ تا۔ تلسی۔ او دا بہترین مطلب پین صحیح۔ دا کیکٹس ارے۔ کیکٹس ارے مختلف قسم پین نا۔ پھل دا مختلف قسم نا، ہو۔ یعنی بھاز قسم نا شوق نا انت اس خنانے بھاز اٹی اچھا، ملک حاجی نا صاحب، سنگت سے صحبت دوست و بش وغیرہ۔ مریسہ۔ جی سر۔ تو خنسہ تا نا انت گڑا فیلنگز آک، جذبات آک مریرہ؟ سر بھاز بہترین، بندے اسہ ہندن خوشی سے محسوس مریک سر، ہو۔ اسہ طریقہ نا۔ ہمیشہ صحب فریش خننگ ئسہ نی، ہمیشہ دانا وجہ بالکل۔ اندا دے، ہاں؟ بالکل سر۔ نی صوبہ نا نی بش مس، صوبہ نا سار تو دروازے مل ارانا، مونی دا درخت آتے، دا پھل آتے، دا ساداکو، دا چکاکو، چہچہاٹے، دا دے صوبی کہ داڑے سر، نن داڑے تو نے قسم قسم نا تو چک بریک داڑے۔ اچھا، داسا ککڑ آتا توارے، ککڑ تورینس؟ ککڑ بھی ارے تو کنا سر، جی۔ مطلب بیدم کونیسہ مئے ہاں سر، آرگینک ہمے تینا دیسی آ؟ تازہ و دیسی و سر بیدہ کونینا۔ تو بھائی اصل زندگی تو ہندا دے۔ ولدا سر، اینو پگہ نن خن دا گلی تے ٹی ننا کچرا کو مثال بیدیر اسے، ارغ اسے، انت اسے، ہفنہ بٹنہ تا۔ نی اگہ تینا اراٹی ککڑ اس تورسہ، میڷ اس تسہ، ہندا نا ارانا اگہ سالن ئس بچک، ارغ اس بچک، پین گڑاس مریک تو تینا نی سادا تینا ککڑ آتے ایتہ۔ واہ، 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 واہ۔ پیشن آ بٹنگ آن بجائے یا دا پٹھان آتا ارغ آتے مفت فی سبیل اللہ ایتہ، اوڑان تو نا جند ئنا سادا کنیرہ تا، فائدہ بھی ارے نے، بیدہ بھی تیرے کنے، پین سو بھی کنیسہ تا تینا دیسی و سر۔ حاجی صاحب، نن تو بسن گھنٹہ نیم گھنٹہ سیک داڑے۔ سر۔ اور ننا طبیعت آ ہندن اثر اس بسک کہ نن پانہ اسل ہچو ٹینشن اف ننے۔ جی سر۔ نی ماشاءاللہ کہ ارے مچا سال دا جواننگا ماحول ٹی اس، نا تو طبیعت آ بھاز جوان اثر اس بالکل مرو۔ سر، نا طبیعت سے اینو بالکل بغائیں سر۔ جنگ، جھیڑہ، پڈہ، تعصب، غصہ، دا عام گڑاؤ۔ نہ، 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 سر۔ نی دانا بھاز مروس چاوہ۔ ای سر تقریباً بازار بھاز کم، بھاز کم بازار نن کانہ۔ تقریباً سودا سلف ضرورت مس، ٹھیک ہے، متہ تو مفت خامخواہ این بازار ٹی تول چوکا یا این ہوٹل آ داسہ ننا خنپسہ اینو پگہ دا خاص کر نوجوان نسل دا دی تاکید کہ بھئی نم دا شام ئنا کہ کار ننا دو سہی اسکان کارہ تولرہ ہوٹل آتا چاء کونرہ انت کیر اوکا تینا اراٹی تولبو، تینا چنکو مون ئسے پین تو پین اوفتے ای پاوہ یعنی 10 بائی 10 فٹ ئنا تینکہ ہموڑے انت اس پھل خلبو تینکہ یا فصل اس خلبو یا درخت اس خلبو پین گڑاس خلبو، تینے ہنداڑے مشغول کبو یا پین اسٹڈیز کبو، خوانبو، دا مفت ہوٹل آتا تولنگ چائے کوننگا کنا لوفری آن داڑان تو دا تو بہترین گڑاس سر، لیکن بایدے ننا دا نسل ئے اللہ ہدایت کے تا، بایدے او سدھرینگر جوان مریر۔ تو شرف مند بنوکاک اینو ہیتاتے جواننگا بنگرے، فزیکلی نن بسن خنان ہرا گڑا ناممکن سمجھانا تو ممکن مختلف قسم نا ہلار کنگن نمے نشان تسن۔ حاجی ء تو اللہ سب تو ملان، پھل آتے تہ خنان تو یقین کہ ارے نن کہ ارے ہندا منہ وخت اسہ منٹ آتے ٹی ہندا گھنٹہ اس توسنو تو نیم گھنٹہ اس تو ننا طبیعت آ جوانو اثر اس مس۔ او تو ماشاءاللہ ہر وخت دا گڑاتے کننگ ٹی اور ہمیشہ ای خنیوہ تہ خوش باش ء، مخوک ء، چہرہ غاتا مسکراہٹ خننگک، صحت مند ء اور پازیٹیو سوچ اسے تہ بھی اور پازیٹیو سوچ نا نتیجہ دادے کہ آن گراؤنڈ انت خننگ ٹی ارے۔ تو ننے بایدے کہ نن اودے فالو کین۔ ای 3 سال مست ملاٹ تو ای ہم تینکہ اسٹیبلش کرینٹ چنکو باغ اس، جاوید بھائی کرے اونا ہمیشہ سنگت ء۔ او ہم تینا نرسری سیٹ اپ کرینے تو دا ہیلدی و ایکٹیویٹیز و صحت کے جاری و اور ہوم گارڈننگ انتہائی جوانو گڑاسے، بایدے دادے پروموٹ کین اور دادا عمل کین بجائے تینا وخت ء غلط انگا ایکٹیویٹیز آتے ٹی ضائع کننگ آن دہنو جوانو ایکٹیویٹیز ٹی ضائع کین تہ ہراتکہ صدقہ جاری ء اور ہراٹی خوبصورتی ہراٹی کرے ننا ماحول صاف مریک۔ تو نما منت وار کہ ننا پروگرام ء ہرارے۔ بھاز بھاز مہربانی۔ حاجی صاحب، منت وار ننے وخت تسس۔ مہربانی سر۔ جاوید بھائی، منت وار۔ مہربانی سر۔